သုင်ပီႈၼွင်ႉတႆး ၽႅၼ်ႇလိၼ်ယႂ်ႇၶႃႈ မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် ထႅင်ႈဝၼ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 ၶႃႈ ပီတႆးၶႃႈ 2114 ၼီႈ ၶမ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ ဝၼ်းပုတ်ႉ ၼႆႉၼေႃႈ။ ၶၢဝ်းယၢမ်း 10 မူင်း 54 ၼႃးထီးၶႃႈ ၼႂ်းမိူင်းၸိုင်ႈထႆး မႃးႁူပ်ႉၺႃးၵၼ် တင်းၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ထႅင်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ တေမီး သၢမ်ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ မႃးဢၢၼ်ႇၼႄ ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ထီႉၼိုင်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ လႄႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် သၢမ်ၵေႃႉ။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ထီႉသွင် သိုၵ်းမၢၼ်ႈ လၵ်ႉၽွၵ်ႈႁိူၼ်းၵူၼ်းမိူင်း တီႈဝဵင်းၶူဝ်လမ်။ ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ထီႉသၢမ် ၸုမ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်ပဵၼ် သိုၵ်းလွႆတဢၢင်း TNLA ၶဝ်ႈဢိူမ်ႈၸမ် တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS ဝႃႈၼႆ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတူၺ်း ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈ ထုၵ်ႇၸႂ်ၼႆၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းပၼ် တီႈႁိင်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်ဝႃႈ ပၼ်ႁႅင်း ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ယႂ်ႇတူဝ်ႈလီငၢမ်း ၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တေလႆႈႁၼ် ၶၢဝ်ႇ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶွပ်ႈၸႂ်ထိုင် ၼႂ်းပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ တီႈဢၼ်ၶဝ်ႈမႃး ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းပၼ် ၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉ ၶႃႈ ၸၢႆးယွတ်ႈၼုမ်ႇ ၵူႈၵေႃႉၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ မႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇ ထီႉၼိုင်ႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ၼႆႉၼေႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ လႄႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် သၢမ်ၵေႃႉ။ တပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8 2020 လိူၼ် 8 မူၼ်း ပီတႆး 2114 ၼီႈ ၶၢဝ်းယၢမ်း ၵၢင်ဝၼ်း မွၵ်ႈ 12 မူင်း ဢၼ်ႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ် တင်းပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမွၵ်ႇတေႃႇ မိူင်းရၶႅင်ႇသေ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇ 16 ၵေႃႉ။ ၽၢႆႇသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA သမ်ႉ ဢဝ်တီႉၺွပ်းလႆႈ တူဝ်လိပ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ၊ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် သၢမ်ၵေႃႉ လႄႈ ၵွင်ႈၵၢင်ႇ မၢၵ်ႇမိုဝ်း ၸိုၼ်းယၢမ်း တင်းၼမ် ဝႃႈၼႆ။ ၼႂ်းလိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၼၼ်ႉ ပႃးဝႆႉဝႃႈ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ် တင်းပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် တီႈၽၢႆႇဢွၵ်ႇဝၢၼ်ႈၵျွၵ်ႉပၢၼ်းတူႇ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမွၵ်ႇတေႃႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ တူၵ်းသုမ်း 16 ၵေႃႉသေ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA တီႉၺွပ်းလႆႈ တူဝ်လိပ်း ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ႁူၵ်းၵေႃႉ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ တႃႇသၢမ်ၵေႃႉ ပဵၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉၶလယ 263 ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉ တီႈဝဵင်းပူႇတီႇတွင်ႇ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ၸေႃႇၸေႃႇ ဢႃႇယု 48 ပီ ၸၼ်ႉႁူဝ်သိုၵ်း မၢႆတူဝ် တႃႉ 864475။ ယေးၼၢႆႇ ဢႃႇယု 36 ပီ ၸၼ်ႉႁူဝ်သိုၵ်း မၢႆတူဝ် တႃႉ 864475 ပီ ၸၼ်ႉသိုၵ်းႁၢၼ် မၢႆတူဝ် 563439။ ၵွင်းထႅတ်ႉ ဢႃႇယု 27 ပီ ၸၼ်ႉသိုၵ်းႁၢၼ် မၢႆတူဝ် တႃႉ 534449 ဝႃႈၼႆ။ တင်းသၢမ်ၵေႃႉသမ်ႉ ပဵၼ်ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ တိတ်ႉလူၼ်ႇၸူဝ်း ဢႃႇယု 37 ပီ ၸၼ်ႉႁူဝ်သိုၵ်း၊ ထုၼ်းၵျေႃႇၵျေႃႇ ဢႃႇယု 28 ပီ ၸၼ်ႉႁူဝ်ႁၢၼ် လႄႈ မၢႆးဝေႇၸၢၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ ဢႃႇယု 26 ပီ ၸၼ်ႉသိုၵ်းႁၢၼ် ၼႆယဝ်ႉ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၶဝ် ၼႆႉၼေႃႈ တီႉၺွပ်းလႆႈ တူဝ်လိပ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် ထႅင်ႈသၢမ်ၵေႃႉ ႁူမ်ႈၵၼ် တင်းမူတ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ႁူၵ်းၵေႃႉ ၼႆႉၼေႃႈ တီႈဢၼ်သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA တီႉၺွပ်းလႆႈ တူဝ်လိပ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၵေႃႈ ဢွၵ်ႇၶၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 2၊ 3 သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA လႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ႁူမ်ႈႁွမ်းၵၼ် တင်းပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းထပ်းၵၼ် သွင်ဝၼ်း တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈ ၸေႇတီႇပိၼ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းယႃႉတေႉတွင်ႇ ဢိၵ်ႇတင်း ႁိမ်းဝၢၼ်ႈၵျွၵ်ႉပၢၼ်းတူႇ ၸႄႈဝဵင်းမွၵ်ႇတေႃႇ မိူင်းရၶႅင်ႇသေ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၼၼ်ႉ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇ 14 ၵေႃႉ။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးၽူႈမီးၸၼ်ႉ ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်း ၵူၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်း လႃးဝႃးၵႃႉ ၼိုင်ႈၵေႃႉ၊ ၽူႈၵွၼ်းပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉ၊ ၵႅမ်ၽူႈၵွၼ်းပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉ ဢိၵ်ႇတင်း ၽူႈမီးၸၼ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၼိုင်ႈၵေႃႉ လႆႈတူၵ်းသုမ်းၵႂႃႇလႄႈ ထႅင်ႈတႃႇႁူၵ်းၵေႃႉသမ်ႉ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA တီႉၺွပ်းဢဝ်တူဝ်ၵႂႃႇ ၼႆယဝ်ႉ။ ႁွင်ႈၵၢၼ်ၽၢႆႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ပၢင်တိုၵ်း သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႄႈ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 2၊ 3 တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈ ၸေႇတေႇပိၼ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းယႃႉတေႉတွင်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ မီးလွင်ႈမၢတ်ႇၸဵပ်းလူႉတၢႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈသေ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးၽူႈမီးၸၼ်ႉ ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်း ၵူၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇမိူင်း လႃးဝႃးၵႃႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈ ဝႃႈၼႆ။ ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၵေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႃႈ ၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း သိုၵ်းသွင်ၽၢႆႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၽၢႆႇသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA မီးလွင်ႈမၢတ်ႇၸဵပ်းလူႉတၢႆယူႇ မိူၼ်ၵၼ် ဝႃႈၼႆ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းတီႈမိူင်းရၶႅင်ႇၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႆႈလူႉတၢႆၵႂႃႇ 16 ၵေႃႉၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA တီႉလႆႈတူဝ်လိပ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈ သၢမ်ၵေႃႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပလိၵ်ႈမၢၼ်ႈထႅင်ႈ သၢမ်ၵေႃႉၶႃႈ။ ၽၢႆႇသိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၼႆႉၵေႃႈ မီးလွင်ႈမၢတ်ႇၸဵပ်းလူႉတၢႆယူႇ မိူၼ်ၵၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ႁူႉ တေလႆႈမီးၵူၼ်းၸဵပ်း လႄႈၵေႃႈ ၵူၼ်းတၢႆၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈမိူၼ်ၶႆႇသွင်ႁူၺ်ႇ မႃးလေႃႇၵၼ်ၶႃႈ။ ႁူၺ်ႇၼိုင်ႈတႅၵ်ႇ ႁူၺ်ႇၼိုင်ႈဢမ်ႇတႅၵ်ႇၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၼႆႉၼေႃႈ ၸၢင်ႈတေတႅၵ်ႇတေလႅဝ်ၵႂႃႇ တင်းသွင်ႁူၺ်ႇၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် မိူဝ်ႈမီးပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းသိူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈမီးၵူၼ်းၸဵပ်းၵူၼ်းတၢႆမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ သိုပ်ႇၼႄမႃးတူၺ်း ႁူဝ်ၶေႃႈၶၢဝ်ႇထီႉသွင်ၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလၵ်ႉၽွၵ်ႈႁိူၼ်းၵူၼ်းမိူင်း တီႈဝဵင်းၶူဝ်လမ်။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢၼ်ပၵ်းဝႆႉတီႈဝဵင်း ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းပၼ်ႇ လႄႈၵေႃႈ တူင်ႉၼိုင်တီႈဝၢၼ်ႈၼွင်ၽႃ ဢိူင်ႇႁူဝ်ၼွင် ၸႄႈဝဵင်းၶူဝ်လမ် ဢမ်ႇၼၼ် ဝဵင်းၶူဝ်ၶမ်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်းသေ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလၵ်ႉၽွၵ်ႈယႃႉႁိူၼ်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႆယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 4 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8၊ 2020 ယၢမ်းၵၢင်ဝၼ်း 12 မူင်း 10 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉၼႃႇ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ ဢၼ်ယူႇၼႂ်းတပ်ႉ ၶမယ 575 တူင်ႉၼိုင်တီႈဝၢၼ်ႈၼွင်ၽႃၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇလၵ်ႉၽွၵ်ႈယႃႉႁိူၼ်း လုင်းထီး ပႃႇလႃႉသေ လၵ်ႉဢဝ်ငိုၼ်းမၢၼ်ႈ 30,000 ပျႃးလႄႈ သိူဝ်ႈၶူဝ်းတႆးႁႃႈၸုမ်ႇၼႆယဝ်ႉ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈဢၼ်ၽွၵ်ႈယႃႉႁိူၼ်း လုင်းထီး ပႃႇလႃႉသေ လႅၼ်ႈဢွၵ်ႇပၢႆႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းတၼ်းႁၼ်လႄႈ လႆႈဢွၼ်ၵၼ်လမ်းတီႉၺွပ်းတူဝ် သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႆႈယူႇၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႉၼႆႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ၸေႃႇမဵဝ်းဢွင်ႇ မၢႆတူဝ်သိုၵ်း 512608 ယူႇၼႂ်းတပ်ႉ ၶမယ 575 ၼႆၶႃႈ။ ၸိုဝ်ႈၽူႈဢွၼ်ႁူဝ်ၶဝ်တႄႉ ဢမ်ႇလႆႈထၢမ်ပႃး ဝႃႈၼႆ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတပ်ႉ ၶမယ 575 ငဝ်ႈတပ်ႉပၵ်းတီႈ ဢိူင်ႇၼႃးလေႃး ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းပၼ်ႇၼႃႇ ၽၢႆႇတႂ်ႈၵုမ်းၵမ် ငဝ်ႈငုၼ်းတိူင်းသိုၵ်း ဝၼ်းဢွၵ်ႇၵၢင် ယဝ်ႉလႃႈၶႃႈ ဝဵင်းၶူဝ်လမ် ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တပ်ႉ ၶမယ 575 ၼႆႉၼေႃႈ ငဝ်ႈတပ်ႉပၵ်းတီႈ ဢိူင်ႇၼႃးလေႃး ၸႄႈဝဵင်းမိူင်းပၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ သမ်ႉၵႂႃႇ ၶိူၼ်ႈဝႆယူႇတၢင်း ၸႄႈဝဵင်းၶူဝ်လမ် ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးသေလႄႈ ၵႂႃႇလၵ်ႉဢဝ်ငိုၼ်း ၼႆႉၼေႃႈ ၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေး ၼႆႉၼေႃႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉ ပေႃႈလုင်းထီး ပႃႇလႃႉ ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈလႆႈငိုၼ်းၵႂႃႇ 30,000 ပျႃး ၼႆႉၼေႃႈ ငိုၼ်းမၢၼ်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶူဝ်းတႆးထႅင်ႈႁႃႈၸုမ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ ၵူၺ်း ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉၵေႃႈ ႁူဝ်လႅတ်းတႃဝႆးမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈ။ ၸွမ်းလမ်းၺွပ်းတီႉလႆႈ ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႉၼႆႉၵေႃႈ တေၺႃးတၢမ်ႇၶွၼ်ႉ တူဝ်တၢမ်ႇယူႇမိူၼ်ၵၼ်ႁႃႉ ဝူၼ်ႉဝႃႈ ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဝႃႈ ပဵၼ်သိုၵ်း ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်လီၵႅတ်ႇၶႄပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈပၼ် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်း ၼႆႉၼေႃႈ သမ်ႉမႃးႁဵတ်းၵူၼ်းႁၢႆႉၵူၼ်းၸူၼ် ပႅတ်ႈ ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ လၢႆးႁဵတ်းလၢႆးသၢင်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁဝ်း ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ ယၢမ်ႈႁူႉယၢမ်ႈႁၼ်မႃးၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃး ပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ် ၼႆႉၼေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၵႆႉၵႆႉ ၶဝ်ႈယႃႉၶဝ်ႈတဝ်ႇ ဢဝ်လၢႆၶူဝ်းၶွင်ၶိုၼ်းယိုဝ်း ၼႆႉၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းမိူင်းသၼ်လွႆၸိုင်ႈတႆးၶႃႈ မႃးၵေႃႈ ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင် ၼႆႉၼေႃႈ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃး ႁၢၼ်ႉတေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉပဵၼ်ဝႆႉၸိူင်ႉၼၼ်ယူႇၶႃႈ။ လၢႆးႁဵတ်းလၢႆးသၢင်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈ တိုၵ်ႉမိူၼ်ၵဝ်ႇ မိူၼ်မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၵူၺ်း ၼႆႉၼေႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတူၺ်း သိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 8၊ 2020 ၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းလွႆႁူမ်ႈတင်းသိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ မႃးတူင်ႉၼိုင်ၽိုတ်ႉၶဝ်ႈဢိူမ်ႈၸမ်ၼႆႉၼေႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS တၢင်းႁူဝ်သူၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ပၢင်တိုၵ်းၸၢင်ႈၵိူတ်ႇၶိုၼ်ႈလႆႈ 24 ၸူဝ်ႈမူင်း ၵေႃႈၸၢင်ႈပဵၼ်လႆႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉၶဵင်ႈၶႅင်ၵၼ်ဝႆႉယူႇ။ သင်ဝႃႈၶဝ်ၽိုတ်ႉၶဝ်ႈမႃးထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈတႄႉ တႅၵ်ႇၵမ်းလဵဝ်ယဝ်ႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉ ယၢၼ်ၵႆ မီးဝႆႉမွၵ်ႈ 1 လၵ်းပၢႆၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းလွႆ TNLA ၼႆႉၼေႃႈ ႁူမ်ႈတင်း လုၵ်ႈၸုမ်းဢူၺ်းလီသိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေမီးဝႆႉၽႂ်ၽွင်ႈ ၵေႃႈမီး သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၼႆႉၼေႃႈ သိုၵ်းၶၢင် KIA ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တင်းသဵင်ႈတင်းမူတ်းၼႆႉၵေႃႈ တေမီးဝႆႉယူႇ ၸဵတ်းၸုမ်းၶႃႈ လုၵ်ႈၸုမ်းဢူၺ်းလီသိုၵ်းပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေၵႆႉႁၼ် ဢေႃႈၶႃႈ ၸွမ်းၵၼ်တႄႉၵေႃႈ တီႈဢၼ်ၶိူၼ်ႈဝႆယူႇယၢမ်းလဵဝ်ၵေႃႈ တေမီးဝႆႉယူႇသၢမ်ၸုမ်းၼႆႉၼေႃႈ ဝႃႈတေပဵၼ် သိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းလွႆတဢၢင်း TNLA ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းရၶႅင်ႇ AA ၼႆႉၼေႃႈ တေမီးဝႆႉသၢမ်ၸုမ်းၶႃႈ တီႈပဵၼ် သိုၵ်းဢူၺ်းလီပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်ၶိူၼ်ႈဝႆယူႇၸွမ်းၵၼ်ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ၽိုတ်ႉဢိူမ်ႈ ၶဝ်ႈမႃးၸမ်တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး RCSS တီႈတၢင်းႁူဝ်သူၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ သဵင်ၵွင်ႈတေတႅၵ်ႇထႅင်ႈဢမ်ႇႁၢင်ႉၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးထႅင်ႈတိၵ်းတိၵ်းၼႆႉၼေႃႈ ယၢၼ်ၵႆၵၼ်ဝႆႉယူႇမွၵ်ႈ 1 လၵ်းပၢႆၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ 1 လၵ်းပၢႆၼႆႉၵေႃႈ ဝူၼ်ႉဝႃႈ မွၵ်ႈ 1 ၵီႇလူဝ်ႇပၢႆၶႃႈ မွၵ်ႈၼႆႉၵူၺ်းၼႆႉၼေႃႈ ၵေႃႈဢမ်ႇၵႆယဝ်ႉၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငဝ်းလၢႆးဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉၼေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈ ပိုတ်ႇထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၶႃႈ ၸွမ်းၵၼ်ထႅင်ႈၶႃႈ ဝႃႈဝၼ်းၽုၵ်ႈ ဝၼ်းႁိုဝ်း ဝၼ်းၼႃႈ ၶၢဝ်ႇတေမႃးၸိူင်ႉႁိုဝ်ထႅင်ႈၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းၼႆႉၶႃႈ ၸၢႆးၼုမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ တေယွၼ်းၵိုတ်းလိုဝ်ႈဝႆႉၵွၼ်ႇၼႆႉၼေႃႈ ၸင်ႇၵွႆႈမႃးႁူပ်ႉမႃးၺႃးၵၼ်ထႅင်ႈဝၼ်းၼႃႈၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ယႃႇပေလိုမ်းၼႆႉၼေႃႈ သင်ဝႃႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶႃႈ ထုၵ်ႇၸႂ်ထႅင်ႈ ယူႇထုပ်ႉၶႃႈ ၸၢႆးၼုမ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၵူတ်းပၼ်တီႈႁိင်ႇထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။